Allah keén faijjé diya. Hotómmaide boóut maiyafuain ókkolóttun baccá óigiyé né náki nozagói? Aha, ki musibot giyói diya. Añár ommaide uggúa bábi, añár kúilla bábittun aiyédde cómot maide dinor san, baccá óibar thaim. Aiyédde cómot maide keéngorí maiyafua íba, e zagattun gom manúic eran eran fút façí aái nofaredde. Ettó endilla zagattun maiyafua íba keéngorí aibóu? Ainné hone? Ainné hone? Aite aite mazkáne ek rait táki, añár maa taráttu mazé dui rait táka foijjé murá bútore. Ek rait táki, tarfor din añár edde cómot maide, hotómmaide baccá óigiyé goi. Keéne bohón lage? Aññí intu injekcon loiyóre, eçe loiya dhálar bútore, murár bútore injekcon maijjé íbare. Musibot boro né náki cóñço? Allah to musibotot kiyólla féladde? Deéi nofaredde náki balair iradá gorédde? Yían hoiddé aijja. Musolmanor jamaat ol, e dóronor musibotor maze foronor baade Allah wala amir sáheb íba bóle cúndor goríyore Allar hañsé uzu banaiyore, uzu mikká óibo hoiyore Allar dorbaror maze dua gorédde, Malik, añáttun beci hoto dóronor ocánti lager. Foribar hárailám, fuain cán hárailám, mal hárailám, dec hárailám. Allah, aññí eçé así de honó kiyá no zanen, hoiyóre sóidat fori bóle dua goré re bái. Kiyót foriyóre? Ó báiyain, añár elakar báiyain, Solur ofisor elakar báiyain, gom gorí funi rakíban. Allar dorbaror maze zodi onottún important bábe dua gorá foredde óile, sóidat foriyóre dua goríban, sóidat foriyóre dua goríban. Kiyólla hoói faroní? Onor dua Allah sóidat fori gorédde óile beci kobul goríbo. Kiyólla bóle hoói faroné? Allah loi bonda loi beci hañsé óde zaga óilde, sóidat zaile bóle bonda Allar loiyóre beci hañsé ói za. Hone hoiyé? Nobiye hoiyé. Hone hoiyé? Nobiye hoiyé. Allar nobiye formadde, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Allar nobiye formadde, Allah loi bonda loi eré bóle hañsé óde beci hoñtto hoói faroní? Bonda bóle ze cómot maze sóidat soli zai, e cómot maze bonda loi Allah loi beci hañsé ói. Etolla sóidat zai baade one adde aññí ze Subhana Rabbiyal Aala hoói, Allar dorbaror maze ekká ehlasor sáte hoóibolla cesta goríba. Allar hañsé bonda zettót maze bóle, Subhana Rabbiyal Aala, en hoó, Subhana en hoilé, Allah bóle hoóde, Sabbahta. Tui yó pak ói giyói goi, hone hoóde? Añára zettót maze Subhana hoói, Allah yó hoódde tui yó ki ói giyói goi? Añára Allaré Subhana mani, Sabbahtu Subhanaka. Subhanallah mani toh, ó Allah, tor pakizogi beyan gorílam. Allah bóle hoóde, sóidat de eré en hoilé, ó banda toré yó pak gorí dilam. Subhanallah. Aala, zibar mortaba beci uore, Allah hoódde bóle tor mortaba yó unca gorí dilam. Subhanallah hone bái. E sóida no gorédde, nomás no foredde beci manúic asé né náki nái? Asé né náki nái? Asé né náki nái? Sóidat zaiyóre Subhana Rabbiyal Aala ehlasor sáte hoói faribá né incállah? Aijjattún ite incállah sóidat zai itminanor sáte Subhana Rabbiyal Aala hoóiballa hon hon bái teyar asé incállah? Allah bekkúnoré kobul gorók, amin hon. Musolmanor jamaat ol, etukkúnor maze bóli, Allah wala amir sáheb, ibá bóle onor sóidat foriyóre Allar dorbaror maze dua gorér, Malik, ó Allah, ehón ki gorítam? En hoói hoói zettót maze dua gorér, Allah kobul goríbo né náki no goríbo bái? Allah formadde, ادعوني أستجب لكم. Ó banda ókkol, tuáñra añáre dhako, aññí tuáñrar duare kobul gorí diyum, tuáñrar aññí problem ókkol solve gorí diyum, aññí bekkín samadan gorí diyum. Allah fare né náki no fare? Musolmanor jamaat ol, oin dórodde óile dúa ekka ekka ure né náki beci ure? Ekka dhoóñr gorí mato na. Beci ure. Baloháli kemp furi zargói de cómot maze añára intu Kutufalamottún óite ót fai né náki no fai? Añárar tin muammáide uñdóijje de Théngháli ttún ót fai né náki no fai? Onor górommáide uñdórile beci duróttun duañ dahá za. Ó gór ziyán asé yían furi giyói de, Allah mosibot ainné de, Allah balair erda gorédde. Musolmanor jamaatol, górgan zettómmáide bóle furi giyé goi. Hotát gorí bóle duañ zettómmáide uormikká uçí giló. Noubahíni hudún nái né, ónor fottek decómmáide noubahíni asé na naki nái? Edin na Malaysia zar goi de, bút diyan. Diyan baire giyé Bangladecor noubahíni zetará asé, itará ónor ki hoó de, zurmile saáiyoré, intun ekkán bút dóriyore loi aiyé goi, manúic bekkún ere ferot di. Diyan na ki no de? Noubahíni ókkolottún zurmi asé. Musolmanor jamaatol, itará bóle zurmile saádde folona dhiyammáide ónor duañ uçódde dahá zar. Duañ uçódde óile hámaha ki asé? Uin asé. Ki asé? Uin asé. Uin asé de óile hámaha uin zaloinna eggúa táibo, hámaha manúic táibo. Iín dilommáide gólai didde hone? No mata hone? Musolmanor jamaatol, noubahíni ókkole bóle cúndor goríyore ónor bicthíb buçor maiddóme cúndor gorí ónor dhiya ibammáide zaiyóre bóle saádde manúic uggúa sóidat fori fori hañdér. Manúic uggúare sóidattún tuliyóre hoódde bóle, óne kiyólla eçé dun hoctó goríyoré, eçé kiyólla honó fuañijja sára, gór sára eçé zibon haçor? Ibáye hoódde bóle, aññí bát no háidde etodin foijjonto óizar goi, aññí endilla endilla obostár máide así. Ar endilla endilla 12 zon bebcáyi endilla endilla félai di gil goi de. Eén zettómmáide hoói, tará bóle cúndor gorí háiddo táiddo diyóre bála gorí garimmáide tulí, yárbaade bóle ónor isthíf buçor maiddóme zettómmáide loi aizar goi. Ónor noubahíni ókkole fusár gorédde, keén keén de gótna eén zettómmáide hoóilo, folna tarikómmáide añáre 12 zon bebcáiye ducmoni gorí doriyat félai diyé de. Añár mallíno dónco ói giyé goi, yárbaade añáre yó doriyat félai di félaiye, Allah añáre dhiya ibát tuillé dé. Hode hon tarikót, folna tarikót, eén hoiyé de noubahíniye hoódde bóle, hode tarik ibámmáide ekkán buçdhu fagiyé, buçdhu yíanommáide 12 zon bebcáiye accíl, 12 zon bebcáiye óite ónor buçor sérenge óite biyakkún mara giyé. Ekkán maló ónor sorkare loibar mouka noói, biyakkín hálak ói giyé goi. Musolmanor jamaatol, uibár mal félai dilo de, yárbaade ibáre buçottún félai di félailo de, yárbaade dhiyat tulilo de, yárbaade gór fura dilo de, iín biyakkín mosibotor moto laiggé de. Asóle ki iín mosibotot félaiyoré Allah ducmoni goijjé dé, náki 12 zonor fuañti hálak óibo dé, yíanttún Allah basai loiyé dé hoó sai. Tóile mosibotot foriyoré Allah kiyór erada goijjé dé? Bálaiyór erda goijjé dé. Allah mosibotot félai dé kiyólla? Bálaiyólla. Yárbaade elakammáide loizai, sorkari ibáttun zedún mal ókkol hoti óilo, bekkínor bebosta gorí dilo, yárbaade ónor cúndor gorí gór foijjonto foóñsai dilo. Sikitsa goríyoré cúndor gorí sorkari bábe sefthimmáide rakílo. Musolmanor jamaatol, tar mani tóile manúic ibáre Allah mosibotot félai né. Allah manúic ibálla bóli ónor especiyal bábe bálair erda goijjé dé tolla. Ó Arkanor Ruáingga báiyain, añára yó mosibotor máze así. Allah añárallá yó bálair erda goijjé dé tolla mosibotot raikké dé. Arkanot asé dé ónor Ruáingga báiyain ókkol mosibotor máze asé. Ónor kempot asé dé manúic ókkol mosibotor máze asé. Mozkane hodún manúic asé né náki nái? Mato na. Tará hon tará? Mujahed. Ki jahed? Mujahed. Mujahed hodún nái? Mujahed. Añára eçé Ruáingga ókkol zetará kempot así yá fati, oçé fara fara Arkanot asé dé yá fati, mozkane eggúa fati asé mura mura ibá hon? Mujahed ókkol. Mujahed ókkol zetará asé tará cánti né hon? Ke dhoróre mato. Edin na 9 tarík galeban. Keén obosta soillé fán laiggé? 11 tarík. 11 tarík, Januarir 11 tarík. Añárar mujahed báiyaindóre eéne ekka ekka hoctho diyé né náki beci hoctho diyé? Ekká dhoóñr gorí mató na. Mujahéd báiyaindór bútor uggúa mujahédor zubanottú fúnilam de, hoóde añáráre onorá dóri loizailé loizai faribán de, Bangla sorkaroré hoódde, añáre dóri loizailé loizai faribán de, íntun eri dile aññí abar Mok maitto zaiyum, subhánallah, subhánallah. Endilla mujahéd ókkol añára Ruháingga ókkol fottíek zonor dilor maidé, fottíek zonor ónor kolbor maidé, endilla decór cétona, endilla decór tamanna, endilla decór ador, endilla decór dordo, aññí edde onottún zodi dhúkedde óile, E mujahédor moto ói faridde óile, Arkan faite beci deri no laibo, thík né beçé? Endilla ówa foribó. Ibá hoódde, aññí abar zaiyum mok maitto, aññí abar zaiyum mok maitto. Ó báiyain, gólodun, ten gólodiya. Allah añára beggúnore cóhidi tamanna dilot zurai faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Musolmanor jamaat ol, tar mani tóile, aññí edde one beci ocántir maidé así, duniyair maidé ocántit así, abar mora foribó né náki no foribó? Aññí yián hoitó saidde. Duniyair maidé Arkan ó hárailam, duniyair maidé iman nán loiyóre onor ki, rifuzi bonilam. Híjorot goríyore kemfor maidé ailam. Aái baade zodi iman nán banaiyóre akérator maidé zaiyóre zodi jonnot tán ó hamai no faridde óile añárattún bare façá kuailla ar honó ki asé né hoó sai? Asé né? Soya? Añára Arkan nán hárailam. Kemfot ó ocántit, abar moronor baade zodi onor jonnot tán hásil gorí no faille, jahannamottún ó basi no faille, añárattún bare bot kuailla ar honó ki asé né? Asé né bái? Ei hísafe aññí hotá yián hoitó saidde, ki hoitó saidde? Musolmanor jamaat ol, añára ki hoóde, duniyait táito cántit táileyo, hom az hom akératot tóile cánti gán faa foribó né náki no foribó? Musolmanor jamaat ol, akérator maidé cánti zodi faito mone sai, aññí edde onottún diyan jinis hásil gorí fara foribó, hoón jinis? Dhoóñr gorí mata foribó, hoón? Diyan. Hoón? Diyan. Diyan jinis hásil óile, kiyamotor maçór maidé bóle kamiyabi hásil ó. Ki hásil ó? Hone hoóiye? Allah formadde, kiyamotor maçór maidé ze maincé diyan jinis hásil gorí faribó, manúic íba bóle onor kamiyab. Manúic íba ki? Kamiyab. Allah dhairek hoódde, فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Ze maincé bóle nizoré nize jahannamottún basai rakí faribó, cáte cáte jonnotor maidé dhukait faribó, Allah formadde manúic íba bóle kamiyab, manúic íba successful. Manúic íba ki bóle? Successful, kamiyab. Ki ki? Ek nombor, nizoré nize jahannamottún basai fara foribó. Dui nomboror maidé onor jonnotot góli fara foribó. E diyan jinis hásil óile manúic íba ki bóle? Kamiyab. Musolmanor jamaat ol, e diyan jinis aññí edde onottún, Ruháingga ókkolottún duniyai yó no failam, Arkan no failam, duniyar bilacita zibon añára no fair. Hom az hom moronor baade ze diyan jinis hásil goríle kamiyabi faa zai, e diyan jinis hámaha laibo né náki no laibo? Laibo né náki no laibo? Ei hísafe diyan jinis hásil goríballa hon hon toiyar asé, hoón sai? Allah añáráre kobul gorouk, amin hoón. Maiyafua óilok goi, morotfua óilok goi, maiyafua óilok goi, morotfua óilok goi, diyan jinis hásil óile manúic íba ki bóle? Kamiyab. Musolmanor jamaat ol, tóile diyan jinis zodi honókiyattún hásil goittó mone sai, manúic íbattún duniyair maidé sówan sifot a foribó, hoón sifot? Diyan jinis fate mone hoilé nizor bútore hoón sifot a foribó? Sówan sifot a foribó. Onor akérator diyan jinis hásil gorí kamiyabi zodi hásil goittó mone sadde óile, one edde añáttún duniyair maidé sówan sifotor malik bana foribó. Hoón sifot? Sówan sifot. Ek nomboror maidé Allah formadde, الذين ينفقون في السراء والضراء. Allah formadde ek nomboror maidé ó somosto manúic ókkol, ze manúic bóle duniyait táka obostár maidé, kúcir obostát ar ocántir obostár maidé Allahré razi goríbar niyote hóros goré. Allahré razi goríbar niyote ki goré? Hóros goré. Musolmanor jamaat ol, ek nombor sifot óilde, duniyait táka obostát maze óne adde añí zodi Allaré razi goríbar niyote, kúcir obostát ar ocántir obostát maze hóros gorí fari de óile Allah formadde, manúic íbar bútore ekkán jonnoti maincór bóli alamot fa za. Hon na? Ki bóle? Honó uggwá maincé kúcir obostát ar ocántir obostát maze hóros gorí faijje, manúic íbar bútore kiyór alamot fa za de bóle? Jonnoti maincór alamot. Subhanallah hon na bái? Musolmanor jamaat, Allah formadde, الذين ينفقون في السراء والضراء. Ó somosto manúic ókkol zetará bóle kúcir obostát ar ocántir obostát maze hóros gorí fare. Ó báiyain, Allar rastát maze hóros goríle beci laf. Allar rastát maze bafor niyote, mar niyote hóros goríban. Allar rastát maze bafor namor maze, mar namor maze hóros goríban. Allar rastát maze ma bafolla bóli isole suwab goríba, kobor cánti óibo. Koborot ki óibo? Cánti óibo. Musolmanor jamaat ol, e hotálla bóli gom gorí monot raikíban, ze honó uggwá magoinna aiccé de óile, ze honó uggwá bíkkuk aiccé de óile, otóba sanda goróinna aiccé de óile, Allaré razi goríbar niyote hóros goríban. Allah pak forwardigare alom, tuáñr bútore tóile ónor jonnoti maincór ekkán sifot fa giyói. Kiyamotor maçor maze Allah ónor dare diyan jinis hásil gorái dibo. Hoón jinis? Diyan jinis. Ek nombor ki gorón? Allar rastát hóros gorón. Allar rastát ki gorón? Hóros gorón. Hóros gorór de óile beci laf. Hozrote Daud alaihissalatu wassalam hóros goríle háyator maze borkot ói. Háyatot ki ói? Borkot ói. Allar rastát maze sodka háirat gorór de óile háyator maze ki ói? Borkot ói. Musolmanor jamaat ol, uggwá mesal dile buzí fariban. Hozrote Daud alaihissalatu wassalam boro nobi né náki cóñço nobi? Boro nobi. Daud alaihissalatu wassalam bóle, Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam loiyóre dustidari goitto. Ki goitto? Dustidari goitto. Hár loi? Azrail alaihissalatu wassalam loi. Asól cehera no deháito. Ene maincór cokol dóri aito dóri. Feresta hoó de íba, zeén mone hoó eén óit fare. Ene kiya? يتشكل بأشكال مختلفة. Feresta hoó de bóle, zeén mone hoó eén óit fare, ze honó cokol dórit fare. Ene aaf ói zai fare, ene faik ói zai fare, ene manúic ói zai fare. Ene manúic boni boni Daud alaihissalatu wassalamor dhakóttu bóle engori boi táito. Ek din na bóle Daud alaihissalatu wassalame nizor ummot ókkolore boyan gorér de cómot maze, manúic ókkole endilla boyan fúniyóre zargoi de cómot maze bóle Azrail alaihissalatu wassalame hoó de bóle, "Ó Daud bái, ónor muúntu ze juwan uçí zargoi manúic íba, juwan fua íba, kessúkun fore siriyal aigiyé goi, duniyaittún entekal óibo." Hone hoiyé dé? Sairi íba. Azraile hoiyé dé, "Ó Daud bái, muúntu juwan uggwá uçí zargoi de íba, kessúkun fore mara zaibo. Siriyal hár átot?" Azrailor átot maille stikar nái né, na maiccí, íba mara zaibo, kessúkun fore mara zaibo. Musolmanor jamaat ol, Azrail alaihissalatu wassalame yián hoónor baade hotát gorí bóle Daud alaihissalatu wassalame beci afsús gorílo, "Malik, e juwan fua íba mara zar de óile, aijjó foijjonto biya cádi uddá no goré fán la." Asólot maze insán hísafe uggwá afsús aiyé. Afsús aiyé né náki no aiyé? Edin na Baluháli uggwá mara giyé, mastor sáb, mastor Abdur Rohman sáb. Mara giyé, añárar fúañijja óibo. Mout hotún ot aiyé, biccác asé né? موت كأس كل ناس شارب، قبر بيت كل ناس داخل. Musolmanor jamaat ol, cúndor gorí afsús gorónor baade fua íbaye hoóin no fare, mout aibó né ki aibó hoóin no fare, Daud loiyóre Azrail loi hoiyé dé. Hotát gorí bóle tar foddin abar zettót maze boyan cúru gorílo. Etukkúnot maze bóle goto háliyar juwan fua íba bóle óde óde muúntu aiyóre boyan fúnir. Zibá kessúkun fore mara zaibo hoiyé, fua íba ek din ek rait baade abar hoçé hoçé muúntu aibói táikke. Daud alaihissalatu wassalam hoódde bóli, "Ó Azrail bái, ónottún búl óiye dé fálla, gotá háliya óne hoóilan dé kessúkun fore fua íba mara zaibou bóli hoóilan. Ehón aññí dekír dé fua íba ek din ek rait foijjonto mara no zai. Ehón toó dekír dé fua íba aijjó foijjonto zibito asé. Ónottún siriyal saite atikká búl óiye dé fálla, búl óiye dé fálla." Añárar imam sáb Nizam mari kiyá táikke, fua ín no foron. Kagorire cánti goró na ba? Ó ba, cánti goró na. Baf ekka, baf ekka kulollo, ar fuain di beci mater. Hé, lende tara matas kua. Sinna gokol. Hé, ki hoito sailam de. Musolmanor jamaat ol, Daud alaihissalatu wassalam hoódde bóli, tuñí to gotá háliya kessúkun fore mara zaibou bóli hoóilan. Ehón to mara no zan. Gura fuain no zaito híba kazar goi. Abar aiba niki? Ecca fecaf goitte zadde fálla. Musolmanor jamaat ol, óne to mara zaibou bóli hoóilan, ehón dekír dé to mara no za, ónottún siriyal búl óiye dé fálla. Hone hoiye dé? Daud aláihis salátu wassalame. Azraile hoódde bóle, ónottún zendilla ónor question aiccé, sual aiccé, endilla aññí yó Allar dorbaror maze sual gorílam. Kiyá? Azrail aláihis salátu wassalam bóli, siriyal mutabek zettót maze maribálla bóli sar, Allah bóli dhak mariyóre hoódde, "Ó Azrail, zuan fua íbare no mariyo." Zuan fua íbare no mariyo. Siriyal házar ai faribó dé. Allah zodi mana goille mari faribó na? Ko dhoóñr gorí mato na, mari faribó na? No faribó. Allahu Akbar. Azrail aláihis salátu wassalam hoódde bóli, "Ó Allah, siriyal to aigiyé goi, abar mari kiyólla no farir dé, ki somosya, mari kiyá no farir?" En hoiyé dé Allah hoódde bóle, "Zuan fua íbaye ekkán dhoóñr ham gorí félaiye. Fua íbaye gotá háliya duniyait no açé dé endilla ekkán ham gorí félaiye." Subhanallah. Fúñs fori ki báñge? Dhoóñr gorí mato, fúñs fori ki báñge? Kuroil báñge. Hotá yián thík né? Thík né yián? Fúñs fori kuroil báñge hotá yián thík né? Allahu Akbar. Musolmanor jamaat ol, Allattún fusár gorílou, "Ó Allah, fua íbaye duniyait no açé fán ki ham gorílou?" En hoiyé dé Allah juab dedde bóle, "Ó Azrail, gotá háliya zettót maze Daud aláihis salátu wassalame boyan gorér, boyanot maze sótka háirotor hotá hoóilde, fua íbaye sótka háirotor hotá fúniyóre cúndor gorí dine makot maze golaiyóre, neeler goi dé somot maze duarot maze uggúa bíkkuk, duarot maze uggúa magoinna, hát thainne dé somot maze zefot maze át golai diyóre za kessú thiañ asé, thiañgin beggín neelaiyóre magoinna íbar hátot maze di félaiye." Subhanallah. Yá to sanagoróinna aile dibou duror hotá, mokbagi raikké dé din ne, sanagoróinnare. Ki bagi raikké dé? Hoódde mokbagir dháiya aiyér, mokbagir fathi aiyér. Táñi mokbagir fathi aiyér mani hondi mokbagir fathi aiyér, mokbagi hondi goillé? Noó hoóde mokbagi mani bóle sanagoróinna. Aró ki hoó? Éçe eggúa jazakallah hoó de wá. جزاك الله تعالى خيرا كثيرا كثيرا. وأعطاك الله تعالى بيتا في الجنة. مرحبا سو مرحبا سو مرحبا. رحمة للعالمين مرحبا. Hoór né ki no hoór? Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin, ó Allah, Mastor Jahangir sáheb 100 thiañ loi tui Húdare razi goittó sar, Allah kobul gorí loi. یا الہی ان سبوں کو حب سعادت کر عطا، جیسے یوسف پر زلیخا مصر کی بازار ہوتا۔ Ó Allah, tar foribar beggúnore moronor cómot maze kolma nosib gorí di Allah. Hoór né ki no hoór? Ín bóle mokbagir gan. Ín kiyór gan bóle? Mokbagir gan. Dhái óilde ki, kiyór dhái bóle? Mokbagir dhái. Gaiyé de ín kiyór gan bóle? Allahu Akbar. Manúic hondilla hóraf ói giyé de hon. Manúic hondilla hóraf ói giyé de hon. Mokbagir gan gaiyé de bóle. Allah, Allah, Allah. Allah báiyore hedayot douk. Amin hon. Musolmanor jamaat ol, Daud aláihis salatu wassalamor mojlisor maze, zettót maze manúic ibáye diyóre neli giyé goi, Allah hoódde bóle, "Ó Azrail, ó Azrail, fua ibáye thiañ diyé de somot maze, ére thiañ diyé de hodún diyé, zuan fua ibáye no zani. Kintu añí fiúrar fet hoóñrani buzí de Allah, añí lutuli fugor mata hoóñrani buzí de Allah. Fua ibár hátor maze thiañ accíl de, guni sailam de só thiañ." Hó thiañ bóle? Só thiañ. Hó thiañ? Só thiañ. Fua ibáye nize no zane ze hotát gorí di félaiye. Hodún manúic endilla asé né náki nái? Asé né náki nái? Añáttun muúntun hono fohór gorídde no, Allah bála bodola douk, Allah boráittun héfazot gorouk, takobburittun héfazot gorouk, añár muúntun magoinna forilé aññí nodi aiccí de bicí fontáibo. Beinna madrasáttu aiyír, ratiya mahfel accíl de Cakmar kul. Beinna madrasáttu aiyír, beinna madrasát gilam boi. Aiyír de somot maze de garíttun lamiyóre yíantun afelor duan, tafelor duan hodin nái yá, yíantun eçé lamba icá rastar mugót aza goi diriya. Uggúa maa boiccé de, mani saite saite bicí durbol óiye. Mone no hoór, uzu gorí boói táile, 5 minit boói táile bol foribó de endilla gom maa. Ar zubba sáiz gorí than maijjé, añsal ot maijjé híyal no gorí. Than maijjé mottor fissá firi saidde maa ibá. Ó Allah, nelaiyóre ekkán thiañ diyé adde sogór faní ororé zargói. Allah kobul gorouk, amin hon. Ó báiyain, zettór fare ettór diban. Zettór fare ettór diban. Gorib banaiyé hone? Tuangor banaiyé hone? Cántiwala banaiyé hone? Arekzonoré hínca goríban né? Allah, arekzonoré hínca goríban né? Allah sailé añáre endilla banai fare né náki no fare? Musolmanor jamaat ol, zettót maze bóli 6 thiañ dan gorílo, Allah hoódde bóle, "Ó Azrail, añár bondaye 6 thiañ dan goijjé." Añáttun yián bicí fosóndo lagilé, añár bonda zibá asé, ibár 6 thiañr maze Allar dorbaror maze ekkán bála amol goríle hom fokké hó bodola fai? 10. Ekor bodolat hoto? 10. Subhanallah gorá zaiyóre hoiyó. Eçé ká hoi félaiyo. Ekkán goríle hoán fa? 10. 10 hánor bodola fa. بعشر أمثالها. Allah hoódde hom fokké hoto? 10. Bec maze tuñí baraibó de. والله يضاعف لمن يشاء. Allah zalla sa barat taibo. Subhanallah, hon bái. Allah hoódde bóle, añár bondaye zodi añár dorbaror maze añáre razi goríballa bóli zodi 1 thiañ hóssa goródde óile aññí hom fokké 10 bodola di. Añár bonda ibá aijjó foijjonto juan, zeddur nomaz fora fore nomaz fori no fare, zeddur hañda fore hañdi no fare. Ó báiyain, ei juan obostár maze zodi aññí adde onottún mara za foredde óile, hoto dhoilla guná ókkol gorílam, e guná illó zodi aññí adde onottún mara za foredde óile, Allar dorbaror maze ki juab diba? Allah hoódde bóle, "Ó bonda, toré aññí rahám goríyore tui thiañ sodka goijjós de, yíanor bodolar maze 1 thiañr bodolar maze 10 bosór, 10 bosór háyat aró barai dilam." Hó thiañ dil de bái? 6 thiañr maze zodi 1 thiañr bodola 10 bosór, zodi háyat fadde óile hó bosór? Azrail aláihis salatu wassalamor hoódde, "Ó Azrail, aññí pawar bebohár gorí hoóidde añár bondalla bóliyore aró 60 bosór háyat, ibár háyator maze zoin gorí dogói." Ki goijjé de ba? Ki goijjé de? Sodka goijjé de. Allah aññí adde onoré Allaré razi goríbar niyote dan háirot gorí faribálla toufik dan gorók, boro gorí hoi amin. Musolmanor jamaat ol, kiyamotor maiyot diyan jinis hásil óibolla nizor bútore sifot hoó na foribó hoilam. Ére bútottún ek nombor maze Allar rastar maze zettór faron ettór hóssa goríban, Allaré razi goríbar niyote diba. Ó báiyain, honó uggúa zodi magoinna aiccé dé óile, honó uggúa zodi endilla sana goróinna aiccé dé óile, ónora galali nogoríban, tákile diban, notákile hoóiban dé, "Ó bái, aziya nái dé, ónolla aññí dua goijjum." Eén hoóiyoré cúndor báca hoóiyoré bidai diban, galali nogoríba. Hodún manúic asé dé galali goré náki nogoré? Tuáñralla bóliyoré añáráttu honikká dága foribó náki? Toñcá zuraiyó dé né, honó náki nohó? Allah hoódde noó, endilla nohoiyó. قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. Allah formadde, tuáñra sótka gorí baade gail donottún baré, gatgat donottún baré, sótka nogoríyoré cúndor bácai buz dodde óile yián beci tuáñralla bála. Yián tuáñralla ki? Bála beci. Uán nogoijjó, galali nogoijjó. Bout maincé ki goré? Manúic cóñço goré, endilla nogoijjón. Musolmanor jomaat ókkol, ei saibba jonnoti maincór ek nombor alamot ki hoilam? Sótka herot gorón. Ki gorón? Sótka herot gorón. Dui nomboror maze Allah formadde, والعافين والكاظمين الغيظ. Dui nomboror maze jonnoti maincór alamot óilde, yáni dui nombor sifot tuáñr bútore aá foribó dé, arek báiyoré onottún kóma gorí diya foribó, arek báiyolla guccáre kontrol gorá foribó.